Soki di uru wea, kalampa rawi nggomi Yulie, nahu maki adeku sodi, maki adeku kambako sidi. Be ku lao kaimu dou ma boru e, kone sabua dou tiwaran aka sidi wa'un ke, maki adeku ngena e. Hido wali ja ra loko ka Manae. La Klose si ngeri mai. Oe. Lao ma kai ncau nggomi re? Lao ku mpa'a mada. Au ngeri ke dulamu? Ngeri romo. Nahu hido lokoku. Lao weli si ba ndaim re. Ake taho da ca'u nahu re. Daju kareja kone ba kau lao weli oha samporo. Mbei ufa re ni. Nahu ma ufamu. Boru lalo kai honggomu piti ke, honggo nggomi bune mi goreng re. Honggo gaul ke Babae. Ma gaul na re sabae be na? Ha? Loak ra kagaul karu'u ba nahu. Dou ma batu nggahi na meci ba dou. Pala ma daju si re ma lao jara re ni. Ma ne'e si bade piti ake ke. Piti ra landa ba si nahu bongi ke, di mbeiku nggomi, ai ja na na'e uri si. Ake, weli kaipu oha ma ake ke, tau dei kadudu re. Ke, ma ake ke boru kaipu. Tau sabae ku'i re, sabae wana di weli kai oha re. Sabae ku'i re di boru kaim re, lao ra. Pas piti re, boru pu samping ncau na honggo nggomi re. Tabe ku di boru kai re? Watip si hengga La Yuki, boru aka La Hama. Klose, mai wa'u. Ma lao kai ku nggomi re? Ka ne'e lao boru ku e. Mai, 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 boru ara nahu ke. Ba loam lao do'o, wara angi ndai ma ntau boru nggomi ke. Ma kabune romo kombi wekimu. Wara nahu, ma lao boru di dou makalai. Na ncence ra ja angi ndai ke ro? Modam pa. Ki diwa samporo. Ma ne'e si bade ba nggomi, La Messi labo La Christian ka, ara nahu ku boru kaina, ti ca'un di dou makalai. Bune bade kain nggomi La Messi labo La Christian re? De nahu 10 mba'a di Spanyol. Sampe sa ake mbuip telpon ba isi doho nahu. Hanta sato'i, nahu weha wa'u gunti. Cara ni mbei ulu sewa na re. Sato'i ke. Tamba wali ja ni. Taho ra re. Cara wati si ca'umu. Cara. Doho kataho. Ca'awa japu rimam re ni, kahana pa ba ndaiku. Boru kabune ne'em nggomi ke lenga, loak ra bade kaganteng? Bera ne'e nggomi lalo e. Biasa kaina bera ne'e dou ra boru, ake bera ne'e dou ma boru wali. Keras. Nahu ma tampu'u boru ke. Klose. Hei, lucu pahu nggomi ma ne'e boru ka Manae. Ngge'e pa gantengmu lengae, tenang. Ca'awa nari tuta re. Tanda ca'e eda dou ma wura ala. Tanda ca'e se eda dou ma lemba osu. Tanda ca'awa eda dou ma ngari ubi. Tanda ca'ari wara dou ma nangi ora. Mori ra woko kawara salaho weki. Aina nefa bune dou ma imbi nifi. Mori ta simpa wati. Wa'ura ganteng nggomi lengae. Tiwara ma lai dou Cina. Sarome ja ku si, wa'ur ganteng ore. Mai boru walim kento re. Be ku sewa na? Wa'ur mbei akan dende, ba loam ne'e raho wali. Babae, wa'ur boruku mada ke. Alae, iyo, wa'ur badem nahu, ngge'e pa gantengmu nggomi. Ando wara nggomi ma bona. Iyo, putu di badem ta mada nahu ke. Astagfirullah. Klose. Cou ma borumu? Boru ba La Hama. Alae, bau si bona kaina? Nggahina na boru kagantengku, pera ka tio ba mada kaca, sama lao ngenge karawo tutaku. Ede kaco ando ka Manae, ba loan boru karingu nggomi. Kombi. Mai ta lao raka. Mai ricu, batu nahu ke. Be si La Hama ma boru karingu nggomi re? Au si masalan ke? Au si masalahmu? Alae, wa'ur ganteng La Klose doho e. Ma ne'e boru mai doho. Kandoci. Nahu wati mai boruku, nahu ma mai uru La Klose ra boru caca ba nggomi ke re. Cara, cara mboda piti nahu re, cara, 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 cara. Cara, boru caca ain ngango, boru ain ringu ngango, ain nggomi ngango. Ke. Ain ngango, losa wa'upu, nahu pa ma uru na. Ma tele ma ake romo ke, lao losapu. Sa'e mai doho boru ra ni. Tapi ke re. Cou ku ma ne'e boru di made? Lao losa. De terus au ku ne'emu? Lao losa wa'upu nggomi, losa, losa. Losa dua-dua lalom re.